কিয়া তুই মন্দিরত লেগিসলো, কিয়া কসম খালো, কিয়া ঘুমালো, কিয়া মোক সাহারা দিলো? মোক থাহা নিছে ওলা বাত, মোক না সমঝাইস, মোক না কইস বিতাল কাথালা, মোক ইয়াত কবার কুই কাম নিছে। না, সুমি, না, তুই মোর সঙ্গে মাত্র খেললো, তুই মোর সঙ্গে মোর জিন্দগির বরবাদ মাত্র করলো। তোক থা ছে না, মুই তোর বাহেক, তোর নামডা বাহেক, আর কারো নামডা ভি মোর মুখখান সে নি লেসু। ফের ভি তুই মোর সে আজি দোসরা জনকার সঙ্গে ডালি করা কই বাহা করবার তৈয়ারি হই গেছিস। আরে তোর তানে তো মুই আপনার জানডা দিবার তৈয়ার ছিনু। তুই মোক বেসাহারা মাত্র বেনালো। পয়লা তুই কইসলো না কে, মুই মোর বাপ, মা আর দুনিয়াডার কাকো নি জানু, তোকে মাত্র জানু। আজি তোর বাপ মাওলা তোর হরেক চিজর মালিক হয়ে গেল, আর মুই তোর পরায়া হয়ে গেনু না, মুই তোর পরায়া হয়ে গেনু না, মুই তোর পরায়া হয়ে গেনু।